An kawngphum na chi nei nalak lo le na kilo nak le koima no. Sa nelo te, sa nelo mi sa ki bel an ti amo. Sa nelo. Zial ba, zial ba. Ha zial ba. Bokin bo sa ka ne lo, dang te ka ne. Ba? Ha ne ne ba le. Amang nolo da na ne du ta ko. Amang nolo da na ne du ta ko. Ha ne ne ba. Nalai de, ama be le alarim nolo ga, no ma um lai ko. Hon gu nalai ko. Ilama, ha ne ne no. Ilama kami ngen ma. Ngen ma, ngen ma. Ibu. Hai tu ya. Nervous lo di, hoi ta ne ba, hoi ta ne ba. Ha ne ne no. Turista. Ken director ke to, ano, take one, pati din niya. Kala siya. Sang hi le na sik ta ding ding ve mama. Chi chi wala. Ha ne ne ba, ha ne ne ba. Kon de do. Ade de zong ban pia le. Wa, sa nelo te. Jing ma ka pon.